Чолӧм, ті видзӧданныд «Талун» программа, студияын Ольга Ануфриева. Юралысь чӧктіс бурджыка нуӧдны висьӧмъяслысь профилактика. Минздравлӧн уджкӧд тӧдмӧдіс премьерӧс вежысь Наталья Михальченкова. Во джынйӧн чиніс туберкулёзысь, вир-ветлан система да кынӧм висьӧмысь кувсьӧм. А туй вылын йӧзӧс мездӧм кузя лыдпас лои медбурӧн рытыв войвылын. Бурмӧ серпасыс тшӧтш кадръяс юкӧнын. Целевӧй велӧдӧм кузя сёрнитчӧм серти, Санкт-Петербург, Архангельск, Ижевск, Киров да Сыктывкарса медицинскӧй вузъясын дасьтӧны 350 студентӧс. Та кадӧ выпускникъяслӧн 70 процентыс быд во пырӧ уджавны канму бурдӧдчанінъясӧ. Татшӧм ногӧн врачьясӧн могмӧдӧм кузя серпасыс Комиын бара жӧ бурджык рытыв войвылысь. Надо увеличивать и темпы, и охват, и делать всё необходимое для того, чтобы практически ни одного необследованного человека в Республике Коми не осталось. Вот ещё раз говорю. Поэтому нужно здесь как раз закладывать все необходимые ресурсы. И лучше их потратить превентивно на оценку состояния здоровья и проблем, которые сегодня у человека, чем дождаться, пока он, к сожалению, там, будет вынужден в экстренном случае обращаться к нам, и мы будем в том числе задействовать санавиацию. Вот это в том числе и влияет на те параметры и смертности, и показатели здоровья, и всего, что с этим связано. Юралысь шуис мытшӧдъяс йылысь тӧдса. Медым надзӧника найӧс разьны, Минздравлы колӧ сюся кутны серпассӧ аслас дӧзьӧр улын. Таын вермас отсавны проектъясӧн веськӧдлӧм. Сійӧс пыртісны кольӧм воын быд мытшӧда юкӧн серти. Медикъяс корӧны висьысьясӧс ас кадӧ шыӧдчыны бурдӧдчанінӧ. Та кындзи эм позянлун прӧйдитны диспансеризация. Мыйла тӧдчана видзны ассьыд дзоньвидзалун, висьталас менам уджъёрт. Врачьяс вӧзйӧны пырӧдчыны диспансеризацияӧ куим воӧн ӧтчыдысь. Нуӧдӧны сійӧс вояс серти, коді кор чужис. Он кӧ веськав корӧм улӧ, таво позьӧ вӧчны профосмотр ас поликлиникаын. Сейчас уже мы не делаем такого большого разграничения диспансеризация, Ми ог юклӧй, диспансеризация тайӧ либӧ профосмотр, корам быдӧнӧс, кодлы абу веськодь дзоньвидзалун вылӧ. Пыр радпырысь вочаалам татшӧм йӧзӧс. Врачьяс пасйӧны, мый воысь во содӧ ракӧн висьысь аньяслӧн лыдыс. Та вӧсна и корӧны тшӧкыдджыка да ас кадӧ волыны приёмъяс вылӧ. До сих пор существует мнение, что железнодорожная медицина Ӧнӧдз ставныс мӧвпалӧны, мый кӧрт туйлӧн медицина тайӧ сӧмын ас уджалысьясӧс бурдӧдӧм. Збыль вылас ми пырӧдчам уна уджтасӧ, и миян ордӧ сідзжӧ позьӧ шыӧдчыны отсӧгла быдӧнлы. Верстьӧяс кындзи диспансеризация улӧ веськалӧны и челядь. Таво осмотр улӧ веськалӧны кык, куим да 14 арӧсаяс. Видзӧдӧ ставнысӧ педиатр, стоматолог, сдайтӧны анализъяс. Туда входит уролог. Уролог, эндокринолог, найӧс видзӧдӧны сідзжӧ, невролог, офтальмолог, списокын жӧ. УЗИ нуӧдӧны став орган серти. Челядьӧс видзӧдны заводитасны октябрын. Бать-мамӧс ӧлӧдӧны, кодкӧ кӧ оз вермы веськавны осмотр вылӧ урчитӧм кадӧ, бӧрынджык шыӧдчыны врач дорӧ лоӧ сьӧкыд. Та кадӧ паськалӧ вирус. Кольӧм вежонӧ медикъяс ордӧ шыӧдчисны нёль да джын сюрс морт. Унджыкыс челядь. Тыдалӧ, йӧз кынмӧны кымӧра поводдя дырйи да та кындзи муртса на заводитісны могмӧдны патераяс шоныдӧн. Врачьяс казьтыштӧны, колӧ вӧчны вакцинация. Пасъям, прививкаяс вӧчисны нин олысьяслӧн 4 процентыс. Две недели не болели, температуры, насморка, кашля нету? Нет. Тырӧм ныр, температура, висьысь юр да голя. ОРВИ симптомъясӧн бӧръя сизим лунӧн врачьяс дорӧ шыӧдчисны нёль сюрс сайӧ морт, кӧть висьӧмыс ёнасӧ эз на паськав. Медикъяс шуӧны, видзчысьны нёрпалӧмысь отсалас вакцинация. Сыктывкарса шӧр поликлиникаын, шуам, прививкаяс быд лун вӧчӧны 450 гӧгӧр морт. Очень много сейчас людей, которые имеют какие-то хронические заболевания. Зэв уна пациентлӧн нин эмӧсь хроническӧй висьӧмъяс, и буретш татшӧм йӧзлы медводдзӧ колӧ прӧйдитны вакцинация, медым не кӧвъявны нёрпалӧм да видзчысьны быдсикас сьӧкыдлунъясысь. Вӧчны прививкасӧ колӧ водзджык, висьӧм паськалӧмӧдз, и весиг нёрпалӧмсӧ кӧ кӧвъяланныд, мунас сійӧ кокнида. Найӧ, коді вакцинациялы сувтӧ паныд, пырджык шуӧны: уколсӧ пӧ вӧчан ӧти сикас вирусысь, кӧвъялан мӧдӧс да сідзи жӧ висьман. Во-первых, в вакцине несколько штаммов всегда собирают. Вакцинаӧ пыр сюйӧны вируслысь некымын штамм. Медводз туялӧны, кутшӧм вирусъяс кутасны паськавны Россияын, и сӧмын та бӧрын нин вӧчӧны вакцина. Та кындзи ӧнія прививкаясӧ сюйӧны препаратъяс, кодъяс отсалӧны ёнмӧдны иммунитет. И мортыс вермӧ водзсасьны уна сикас висьӧмлы. Тайӧ вакцинаӧ пыртісны порсь грипплӧн выль штамм, Мичиган. Медикъяс серти, буретш сійӧ таво кутас вывтіасьны Россияын. Вӧчны прививкасӧ абу на сёр, и татшӧм позянлуныс эм быдӧнлӧн. Колӧ сӧмын шыӧдчыны прививочнӧй кабинетӧ либӧ поликлиникаса участковӧй терапевт дорӧ. Светлана Некрасова, Любовь Филиппова, Олег Костромин, «Юрган» телеканал, Сыктывкар. Колана ногӧн видзны би велӧдісны челядьӧс бур вӧчан во подулын акциялӧн быдсикас площадка вылын. Сійӧс сиисны ставроссияса би видзтан фестивальлы. Могыс — видзтыны позянлунъяс. Те лампочки, которые дорогие сегодня все покупают, это далеко не самый основной и не самый главный способ и метод энергосбережения. Энергосбережение может быть не только электричество, а и иных любых энергоресурсов. Для чего их надо экономить? Для того, чтобы уменьшать свои расходы за отопление, за включенный свет, за воду и так далее. То есть если вы все этим будете заниматься и будете рассказывать, в том числе и своим родителям, как нужно, в вашей семье будет просто больше денег. Происходит на планете потепление, вы все знаете. Необходимо то же самое экономить ресурсы, заниматься экологической проблемой, тогда климат на нашей планете не будет ухудшаться. Юношескӧй библиотекаын котыртлісны некымын велӧдан секция. Медся ичӧт велӧдчысьяслы да старшеклассникъяслы да весиг техникумса студентъяслы. Группы детей смогут поучаствовать в конкурсе детских рисунков, в конкурсе сочинений, которые затем будут направляться в Москву и ровесникам за рубеж, ну и также несколько экологических квестов и квестов на тему энергосбережения. Пасъя, ӧти лекциялӧн автор да нуӧдысьяс асьныс челядь. Выльгортысь водзмӧстчысь велӧдчысьяс. Энергия видзтӧм йылысь найӧ висьталӧны ворсӧм пыр, петкӧдлӧны экспериментъяс да фокусъяс. Россияса арталан палата йӧзӧдіс кывкӧртӧд, кыдзи странаын пӧртчӧ олӧмӧ школаын кык сменаӧн велӧдчӧм бырӧдӧм. Уджтас серти кӧкъямыс во мысти став школьник кутасны велӧдчыны ӧти сменаӧ. Та могысь колӧ кыпӧдны выль школаяс да тупкыны важъяссӧ. Татьяна Супряткина тӧдмаліс, дась-ӧ республика та кежлӧ. Арталан палаталӧн юӧр серти, федеральнӧй сьӧм юклігӧн оз кутны тӧд вылын регионъясын збыль серпас. Кодлыкӧ колӧ унджык школа стрӧитны, кодлыкӧ этшаджык. Но та вылӧ видзӧдтӧг сьӧмсӧ либӧ ӧткодя сетӧны, либӧ чинталӧны подулавтӧг. Та вӧсна бӧръя кадӧ кык сменаӧн велӧдчӧм содӧ. По состоянию на 1 сентября 16-го года обучение в две смены осуществлялось во всех регионах, кроме города Санкт-Петербург. Общее число детей, обучавшихся во вторую смену, составило 1 миллион 885 тысяч. На сайте Счетной палаты был проведен опрос населения. Одним из вопросов было, устраивает ли вас, что ребенок обучается во вторую, третью смены. Почти половина родителей, дети которых обучаются во вторую и третью смены, указали, что нет, так как ребенок не может посещать организации дополнительного образования детей. Комиын кык сменаӧн велӧдчӧны 48 школа, тайӧ ӧкмыс сюрс гӧгӧр кага. Медым вуджны ӧти смена вылӧ, колӧ стрӧитны 17 велӧдчанін. Нӧшта 43 школа киссян выйын, колӧ выльясӧс стрӧитны. Нӧшта ӧти мытшӧд — сиктса унджык велӧдан стрӧйба абу могмӧдӧма ва, шондӧн, канализацияӧн. Тайӧ юалӧмсӧ юралысь кыпӧдліс Россияса велӧдӧм министр Ольга Васильевакӧд паныдасьлӧм дырйи. Вӧзйис видлавны сиктъясын малокомплектнӧй школаяс улӧ проект, медым сэні позис овны и велӧдысьяслы. Даже в условиях недостаточных бюджетных средств, если мы правильно выстроим приоритеты, мы сможем поэтапно модернизировать социальную инфраструктуру. Президент России в своем послании федеральному бюджету уже подчеркнул, что социальная сфера должна становиться ближе к людям, к их запросам, быть более современной и справедливой. В соответствии с велением времени наша задача в области социальной политики в 17-м году и в последующие годы перейти к так называемым критериям адресности и нуждаемости во всех мерах социальной поддержки. Сыктывкарын водзӧ стрӧитӧны выль школа 1200 места вылӧ. Заводитчӧны уджъяс и Помӧсдінын. Сэні кыптас жӧ выль школа. Кулӧмдінын кыпӧдасны жӧ выль стрӧйба. Местаяс вылын мытшӧдсӧ венӧны нӧшта ӧти ног, вежласьӧны жыръясӧн. Шуам, Сыктывдінса Выльгортын видз-му техникумлысь прӧст жыръяс сетісны начальнӧй школа улӧ, а Эжваын ичӧт классъясын велӧдчысьясӧс вуджӧдісны интернатлӧн прӧстмӧм кабинетъясӧ. Татьяна Супряткина, Юрган телеканал. Мылдін районса Советын сентябрь 10-ӧд лунӧ ӧти кытш кузя содтӧд бӧрйысьӧм нуӧдігӧн артмис, мый нёль кандидатысь кыкыс чукӧртісны 33 гӧлӧсӧн. Тайӧ единорос Ольга Волкова да коммунист Вячеслав Ласка. Оланпас серти вермысьӧс колі бӧрйыны жеребьёвка серти. Сэтчӧс бӧрйысян комиссия дасьтіс кык конверт. Ӧтиас пуктісны сӧстӧм кабала, мӧдас гижисны: бӧрйисны депутатӧн. Мый вичмис Вячеслав Ласкалы. Лучше, конечно, мед йӧзыс бӧрйисны. Но мед йӧзыс бӧрйисны, колӧ мед йӧзыс локтісны. Тайӧ выборъяс вед петкӧдлісны страна пасьтала, мый йӧзыс прӧстӧ эз локны выборъяс вылӧ. Сійӧ жӧ Троицко-Печорскӧй районас унджыкыс мунісны, кыдз шуӧны, картопель босьтны. То есть дачаяс вылын олісны, то есть эз локны выборъяс вылӧ просто. И локтісны сӧмын найӧ, кодъясӧс или удж вывсянь тшӧктісны, или, кыдз шуӧны, кандидатъяс код дорӧдз локтісны. Ну вот. Миян кандидатыс, ну, кыдз шуӧны, агитационнӧй периоднас, ну, 500 квартирасьыс 120 квартирасӧ подӧн, кыдз шуӧны, обойдитіс. Бӧрйысян комитетлӧн статистика серти 10-ӧд кытшлӧн содтӧд выборъяс вылӧ 500-ысь унджык мортысь воисны сӧмын 105-ӧн. Артмӧм серпасын мыждӧны волытӧм йӧзӧс. Выльгортын шоныдӧн могмӧдӧм нюжаліс дзоньтасян уджъяс вӧсна. Коммунальщикъяс вӧчӧны ремонт теплотрасса вылын. Подрядчик пӧ абу тыр-бура арталӧма рӧскодъяс. Та кадӧ вежонысь унджык ывлаын вӧлі сӧмын 10 градус. Уна патераа кӧкъямыс керка сулалӧны шоныд да ватӧг. Елена Кононовалы кыв. Вот это у нас толстые колготки утеплённые, и вот такие толстые, чуть ли не до колена носки. А старший в двух штанах и тоже в тёплых носках. Гожӧмыс муртса на помасис, а Турубановъяс пасьтасьӧны тӧвнас моз. Джоджыс кӧдзыд, жыръясын сынӧдыс васӧд. Шуӧны, шонтысьӧны сӧмын сэки, кор пусьӧны плита вылын. Обогреватель мы не покупали, потому что... Обогревательсӧ эг ньӧблӧй, сы вӧсна мый шоныдсӧ пыр сетлісны бура, а ӧні ньӧбны сьӧкыд. Менам куим челядь, обогревательыс сулалӧ куим сюрс шайт, а сэсся биысь ковмас уна сьӧм мынтыны. Некод оз висьтав, кутасны-ӧ сентябрысь рӧсшӧдсӧ выльпӧв вӧчны. Бур, мый Турубановъяслӧн кӧть пӧсь ваыс эм, а со Выльгортса мукӧд патераясын шоныдкӧд тшӧтш дугдӧны сетны пӧсь ва. Некымын лун нин уна челядя мам ветлӧдлӧ администрацияӧ. Сэні сылы шуӧны, колӧ виччысьны, кор дзоньталасны теплотрасса. Но мыйлакӧ уджлӧн мунӧмыс оз тыдав. Подрядчик 200 метра кузьта гуран кодйис тӧлысь сайын на, важ трубаяссӧ нуис, а выльыс абу. Неважӧн гуранӧ усис кодлӧнкӧ потшӧсыс, а со Василийлӧн мӧд мытшӧд, Сійӧ оз вермы матыстчыны аслас гараж дорӧ. Вообще, вот эти работы... Заводитісны август 5-ӧд лунсянь. Талун уджыс оз мун. Сэні тӧвнас аддзисны розь. Корлісны весиг МЧС-ын уджалысьясӧс. Тайӧ розь вӧснаыс талун и дзоньтасьӧны. Кыдзи тыдовтчис, подрядчик чайтӧма, мый администрация сылы сетас аванс, но тадзи вӧчны оз позь. Тайӧ лыддьысьӧ оланпас торкӧмӧн. К сожалению, на основании действующего законодательства... Ӧні оланпас серти администрация оз вермы бӧрйыны сійӧ подрядчиксӧ, коді кажитчӧ. Ӧнія аукцион миянлы тшӧкыда бӧрйӧ мортӧс, кодлӧн эм сӧмын блокнот да ручка. Сьӧмыс сылӧн абу, а водзвыв мынтысьны ми огӧ вермӧй. Талун Выльгортын уна патераа 12 керка шоныдтӧм. Нӧшта сійӧ стрӧйбаясыс, кӧні потіс трубаыс либӧ сынӧдыс йӧрмис системаын. Администрацияын эскӧдісны, дзоньтасян уджъяс бара пансясны. Тырмытӧм материалъяссӧ ньӧбисны нин. Подрядчиклы быть ковмас уджавны шойччан лунъясӧ. И вермас лоны, мый локтан вежонӧ нин шоныд лоӧ став керкаясын. Надежда Бушенева, Таисия Жакова, Олег Костромин, «Юрган» телеканал, Сыктывдін район. Республикаса Национальнӧй музейын воссис выль выставка. Экспозициялӧн экспонатъяс лыдын сатира журналъяс «Крокодил» да «Чушканзі». Таво налӧн юбилейяс — 95 да 60 во. Тайӧ журналъясыс уна вояс чӧж петкӧдлісны сатира пыр странаын лоӧмторъяс. Талун «Крокодил» абу нин. 2000-ӧд воын йӧзӧдчантор тупкисны сьӧм тырмытӧм вӧсна. А со «Чушканзі» ӧні на нимкодьмӧдӧ лыддьысьысьясӧс. Буретш тайӧ гӧрд крокодилыс уна во СССР-ын повзьӧдліс кывкуттӧм чинаясӧс, бюрократъясӧс да ки кресталӧмӧн пукалысьясӧс. Тайӧ сатира журналлӧн медводдза номерлӧн обложкаыс, мый петавліс 1922-ӧд вося августын. Сэк странаын тайӧ дзик ӧти петаслы позис дивитны став тырмытӧмторсӧ. Кор Национальнӧй музейын мӧвпыштісны выставка котыртӧм йылысь, шензьӧмӧн тӧдмалісны, мый архивын абу «Крокодиллӧн» ни ӧти экземпляр. Найӧс аддзисны республикаса олысьяслӧн гортса библиотекаясысь. Медся ыджыд чукӧр козьналіс Сыктывкарса олысь Алевтина Пономарёва. Раньше очень много выписывали ведь и «Огонёк», и «Крокодил». Водзын ӧд ёна выписывайтлім: «Огонёк», «Крокодил», «Чушканзі», со и видзим. Менам зэв уна газет да журнал куйлӧны дача вылын. Ковмис музейлы, со и вайи. Тайӧ листбокъясас миян страналӧн став олӧмыс: религия, чиглун, разрухакӧд тыш, Сталинӧс нимӧдны дугдӧм, Афганистанӧ войскаяс пыртӧм вӧсна Америкаӧн СССР-лы паныд санкцияяс вынсьӧдӧм да 1980-ӧд воын Олимпиада мукӧд государствоясӧн бойкотируйтӧм. Тайӧ ставыс лӧсялӧ и миян кадлы. Полёт человека в космос, а затем создание орбитальных станций. Всё это, конечно же, вызывало большой восторг жителей и не могло не отразиться в журнале. Ну и 1980 год, 22-е летние Олимпийские игры, которые были как бы бойкотированы 50 разными спортсменами разных государств. Но многие из них всё-таки приехали на Олимпиаду и, конечно же, выступали, правда, они под флагами не своей страны, а олимпийским флагом. А сейчас разве у нас не это? Талун «Крокодил» абу нин ловъя. 2000-ӧд воын журналсӧ тупкисны сьӧм абутӧм вӧсна. Сэки странаын пӧдлалісны уна сатирическӧй петас. Этшалы удайтчис кольны кок вылын. На лыдын и миян коми «Крокодил» — «Чушканзі». Важся экземпляръяс мӧдӧдісны весиг Москваысь. Республикаса сиктъясын унаӧн на видзӧны тайӧ журналсӧ. Привезли очень интересные журналы. Вайисны Изьва районса Мошъюгаысь интереснӧй журналъяс. Сэні Айму вӧсна Ыджыд тышса ветеран выписывайтіс, ёна лыддис. Лыддисны сылӧн нукъясыс. Ӧтиыс вундаліс воддза листбоксьыс зіяссӧ да вӧчис наысь армия. Артмис пызанвывса ворсӧм. Талунӧдз видзисны со «Югыд туйысь» роч нимана сатира листбок. Журналын йӧзӧдны кутісны сӧмын 1978-ӧд восянь. 60 воӧн петаслӧн чужӧмбаныс да пытшкыс ёнакодь вежсис. Медым не воштыны лыддьысьысьясӧс, сылы ковмӧ восьлавны талунъя луныскӧд ӧттшӧтш. Кыдз шуасны, ми модаысь ог кольччӧй, тшӧтш ӧтув мунам ӧти воськолӧн и пырӧдчам, зэв зіля пырӧдчам тшӧтш и ӧтуввезйӧ, интернетӧ, да? Тані тшӧтш миян асланым листбок и ВКонтакте социальнӧй юкӧнын, и асланым сайт эм. И тані ми йӧзӧдам тшӧтш не сӧмын «Чушканзіын» петанторъяс, йӧзӧдам материалъяс, серпасъяс да гижӧдъяс, но и мыйкӧ выльтор. Ӧні зэв моднӧ лои сідз шусяна мемъяс вӧчны, да? И ми тшӧтш тайӧ мемъяссӧ вӧчам, сӧмын коми кывъя мемъяс. И видзӧдам пыр, йӧзыслы тайӧ зэв ёна кажитчӧ. Ӧнія лыддьысьысьяс гижӧны редакцияӧ асланыс шог йылысь, вӧзйӧны кутшӧмкӧ майшӧдлысь темаяс, а журнал найӧс петкӧдлӧ шмонь да сатира отсӧгӧн. Елена Кононова, Алексей Паршуков, «Юрган» телеканал. Та вылын менам ставыс. Аддзысьлытӧдз.